Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba zi laluo andre, ba lala halöŵö Basöbasö Dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö khöu wa'ebua dödöu khöma, wa iada'e omasi ndra'aga mangeranusi daroma limö, ma'andrö khöu So'aya ena'ö Eheha-Mö ni'amoni'ö zamotokhi ba dödöma, ba same'e khöma fa'abölö ba wamaluagö daroma limö andre ba wa'aurima si ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, ya'aduhu. Si tobali angerönuada ma'ökhö, si no ufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, si tobali tuho ya'ia da'ö, Lowalangi zamohouni fa'auri niha. Tehalö moroi ba zura Yesaya faza 57, ngawua si 14 irugi ngawua zi 21. Ba si tobali tuho ni'angerönusida, ya'ia da'ö ba ngawua si 18, imane, "No u'ila lalania andrö, ba edöna ndra'o u'orifi ia. U'ohe dangania ba urara dödönia, tödö zabu tödö andrö khönia." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, famohouni ba li Indonesia pemulihan, mo'eluaha ia mufangawuli si manö ba mböröta. Na sofökhö ba tobali döhö. Na si tekiko ba mufangamöi ena'ö sökhi mangawuli. Da'a nifa'ele'ö Yesaya ba niha Gizera'eli si so ba danö nitibo'ö ya'ira, ba he göi ya'ira si so ba danö Gizera'eli. Sindruhu wa no göna ira fönu Lowalangi. Ba hiza, me i'ila Lowalangi hewisa wa'akaora, hewisa wa'abu dödöra, wa'ariri dölara, ba edöna itolo ira Lowalangi, ba wamohouni ya'ira. Da'a nifa'ema Yesaya khöra, wa Lowalangi andrö no solomasi ba niha niwöwöinia, lö i'osagötö'ö wofönu. Da'e niŵa'önia ba ayati si 18 no mege, "No u'ila lalania andrö, ba edöna ndra'o u'orifi ia, u'ohe dangania ba urara dödönia, tödö zabu tödö andrö khönia." Ha wa'omuso dödö ndraono Gizera'eli ba wamondrondrongo turia nifa'ema Yesaya andre. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, itaria göi so ita ba wa'abu dödö. Taya wa'abölö, taya wanötöna, taya wa'owua-wua dödö, mendrua manö na laröi ita göi ndra awöda, ira talifusöda. Ba böi talulu ita ba wa'atekiko gera'era awö mboto. Börö me so Lowalangi si lö faröi khöda, sanolo ya'ita, samadöhö fökhöda, same'e khöda wa'abölö awö wa'owua-wua dödö. Ya'ia göi zanuturu khöda lala ba wogamö si sökhi. Andrö da tatou'ö ita ba danga Lowalangi, talulu wa'aurida ena'ö ibohouni ita. Mangandrö ita. Mafuli mangeröfi lidimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö daroma limö si no mangeranusi. Ma'andrö saohagölö wa lö tebulö ö'omasi'ö ndra'aga heŵa'ae oya ngawalö golalöŵa. Ma'andrö khö So'aya bohouni ndra'aga ero ma'ökhö, ena'ö itugu sökhi lala wa'aurima, ena'ö itugu abölö ndra'aga ba wamalua somasi Nama ba ngawalö nibabaya dangama, ba ngawalö nifaluama, ba wa'aurima si ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga. Ya'aduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ba zi ma'ökhö andre, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi ba tafalua zomasi Lowalangi. Itolo ita So'aya. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.